Nájtsï jarhaxka je, ji arhinhixini Martín Gabriel Ruiz, ka jini anapueska imani k'éri iriatani Comachueni del municipio de Nahuatzeni, ka juchari iriata sapichu arhinhixini Comachueni. Íni tsípaksïni mámaru ambe sáni énguntaakani ka juchari jinde mínisï mámaru ambe kaxumbintani jaka, íni tsípaksïni énguntaaka indeni xipierini enga alhinhka vacuna turhixi jimbo COVID-19eri. Inde xipieri mámaru ambe kánhantaxati, iápuru ísï etsakunhantaxati, émperanhantaxati inde iámu enga alhinhka inde k'éri k'úngurikuecha ambe sector saludini k'éri iriatani jimbo enga alhinhka California. Inde mámaru ambe xukajpintaxati iámu k'uiripuchani eskaksï inde andaparakuraaka vakunani marhuatantani ka vakunani jukantanksï, inde vakuna xipieri nómbe tumina jukaparasti. Inde iámenduchi k'uiripucha ójtu marhuatanksï, iámendu k'uiripucha, desde 5 años turhisï jimbo alhinhka o 5 uéxurini uératini k'uiripuecha ójtu marhuatanksï indeni vakunani, inde tataka sapicha para olepatini. Indexi iámu jásï, tanimu jásï vakunecha jalasti, inde enga alhinhka Johnson ka Pfizer ka Moderna. Indexi vakunecha kánikua ambakitisti, nósï ambe útspitisti, áxi ambe chélieni ambe indeni vakunechani. Indexi vakunecha jimboxi marhuatanhani jati, para inde iámu k'uiripuecha nótaru xáni p'amenchantani, inde p'amenchani kachukulintani. I p'amenchakua íni k'éri palakpini mámaru ikichakuentsï pántaxati, jimboxi uétalkaxi indeni vakunani marhuatani je, andaparakuri je, jiminixi iápuru ísï jalasti k'érati k'umanchikuecha alisï, jiminixi andaperanhataxati inde vakuna, para indesï iámenduchi úni marhuatantani, andaparakuri je, áxi ambe chéli, nósï útspitisti ambe, iámendu k'uiripuecha ójtu marhuatani desde tataka sapicha 5 años olepatini hasta iámu inde k'érati acheticha engaksï t'alepititukachi xáka, inde uarieticha ambe engaksï sáni sapi ambe incharatini kámani jakasï indentuksï nómbe úkouati, inde iámenduchani terukukouasïni vakuna. Ju je sési eratsintani ka indeni p'amenchakuanksï kachukuntani, para sési irientani ambexi, chári sésikua jimbo. ¿Listo?